Hpan wa ningsang chye wa ningchyang, Yehowa Karai Kasang kaw na ngwipyaw kabu gara ai chyeju gaw anhte yawng a ntsa e a nga nga u ga law. Dai ni gaw, shakawn kungdawn 91, daw kaji 14 e daw hpe ka-ang madung shatai nna, wenyi n-gun atsam chyawm la ga. Npawt chyum ga hpe hti na nngai. 91 lang na shakawn kungdawn, daw kaji 14 e, ngai hta shi kanan nang nga ai majaw, ngai shi hpe mawai la na we ai. Ndai chyum ga hpe, kanan nang ai akyu ngu ai ga baw hte, wenyi nshat woi hkam la na nngai. Anhte yawng gaw ma kaji kaw na kaba wa ai ni hkrai re. Ma kaji ten hta kanu kawa a hpang kaw, kahpu kana ni a hpang kaw, kanan nang chye ai. Ramma mahkawn shabrang rai wa jang, tinang a tsawra ai, tsawra a hpang kaw, kanan nang chye ai. Kanan nang ai hpe shabyin dat ai gaw, tsawra kamhpa ai myit e rai nga ai. Tsawra kamhpa ai myit gaw, kanan nang ai myit n-gun hpe shabyin ya ai. Dai tinang kanan nang ai hte maren, dai lam kaw na akyu hpe tinang bai hkam la lu ai mahkrum madup ni mung, anhte lu nga na saga ai. Wa ngan wa ja rai jang, arawng aya a hpang kaw kanan nang ai ni, ja gumhpraw sutgan a hpang kaw kanan nang ai ni, mungkan a pyaw hpa lam kaw kanan nang ai ni, nang hpam lusha a hpang kaw kanan nang nga ai ni, makam masham lam hta nga jang mung, laklai ai atsam rawng ai, hpan da hkrum ai lama ma a hpang kaw kanan nang nga ai ni hte, hpan da Madu Yehowa Karai Kasang a hpang kaw kanan nang nga ai, ngu nna, kanan nang ai lam law law nga nga ai. Dai gaw, maga mi hku tsun ga nga jang, anhte a makam masham hpe ngu ai rai nga ai. Dai lam ni hta na, Yehowa Karai Kasang a hpang de kanan nang ai lam gaw, ndai prat a akyu mung, htawm hpang de seng ai htani htana ngwipyaw ai akyu mung, hkam la lu ai baw rai nga ai. 91 lang na shakawn kungdawn daw kaji 14 e hta tsun ai, ngai hta shi kanan nang nga ai majaw, ngai shi hpe mawai la na we ai, nga ai. Yehowa Karai Kasang kaw kanan nang ai shaloi, Yehowa Karai Kasang kaw na mawai la ai chyeju hkam la lu na lam, tsun shaleng nga ai re. Mahte daw kaba 15, daw kaji 21 kaw na 28 hta, Hkanan numsha langai, Madu Yesu kaw kanan nang nga ai a marang e, shi a shayi sha nat e zingri hkrum nga ai kaw na, mawai la ai chyeju hkam la lu ai. Madu Yesu kaw kanan nang ai ngu ai gaw, kamsham ai makam masham kaba ai lam rai nga ai. Mabyin gaw ndai hku rai nga ai. Shi a shayi sha hpe nat e zingri hkrum nga ai kaw na, hkye shalawt la na matu, mawai la na matu Yesu hpe karum sa hpyi ai. Yesu kaw kanan nang nga ai. Shing re ai shaloi, Yesu gaw n madat ya ai, ahkyak n la ya ai. Rai tim, dai numsha gaw a hpyi nga ai, a kanan nang nga ai shaloi, Yesu gaw, Israela nta na dam mat wa ai sagu ni a matu sha ngai hpe shangun dat nngai, nga ai. Lachyum gaw, ngai du sa ai gaw, nanhte chyasam ni a matu n lawm ai, ngu ai ga rai nga ai. Shing re ai shaloi, dai num gaw sit sa wa nna, nawku let, Madu e, ngai hpe karum la e law, ngu ai. Shaloi Yesu gaw asung arung nga nna dai Hkanan num hpe tsun kau dat ai. Kasha ni a sha hpa hpe la nhtawm, gwi ni hpe jaw kau na gaw n sut nga ai, nga nna, gwi hte she tsun shabung kau hkra, tsun kau dat ai rai tim, dai Hkanan num matut kanan nang nga ai ga gaw, rai nga ai, Madu e, gwi ni gaw tinang a madu a shaku hta na hkrat ai ayun ayaw hpe sha mai nga ai, nga nna Madu Yesu kaw kanan nang nga ai. Karai Kasang kaw matut kanan nang nga ai. Dai majaw Yesu gaw dai Hkanan num hpe, "Numsha e, na a kamsham ai gaw kaba nga lit dai, nang tsaw nga ai hku byin wa lit ga," ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai ahkying kaw nna, shi a shayi sha mai mat lu ai, mawai la ai hkrum sai. Ngai hta shi kanan nang nga ai majaw, ngai shi hpe mawai la na we ai, nga ai, tatut sakse, hkam sha nu ai, hkam la lu nu ai. Ndai zawn, nat e zingri hkrum ai kaw na lawt lu na matu gaw, n-gun atsam hte lawt lu ai n rai. Ja gumhpraw sumpum sumpam, kade mi sumpum tawn da nna, dai sumpum jaw na mung lawt lu ai n rai. Sanat laknak n-gun kade jahting da lu ai tim, dai hte lawt lu ai n re. Karai Kasang a hpung shingkang hte sha dang lu nga ai, lawt lu nga ai. Dai majaw, hpan Madu Yehowa Karai Kasang kaw makam masham ngang ngang hte kanan nang nga ai tai nna, masha atsam hte n dang lu ai lam ni hta na, rai timung, shi a mawai la ai chyeju hpe hkam la lu ai hte, Karai Kasang a hpung shingkang hpe matut shadan jahkung sa wa ga, ngu nna, mungga hte n-gun atsam woi la nngai. Yawng hpe Karai Kasang a Chyoi Pra ai Wenyi gaw hkum tsup hkra jahpaw jahtoi ya u ga law. Bai hkrum ga. Wenyi n-gun lagaw jahpring ya na, chyoi pra ai htum laika, chyoi pra ai htum laika, wenyi n-gun labyin hpe ban lu na, chyoi pra ai htum laika, ninghtoi lam hte woi na, anhte shan ni sha ku ga san nga ai matan, chyoi pra ai matan, pra ai matan, Satan hpe dang na, n-gun labyin ra, mauhpang n-gun shi hta shi hta na, Yehowa hte rau hkawm yang awng dang na, Karai a mungga htum laika, anhte a sa hkrung lam ningnan hkawm na, wenyi n-gun ra nga, mungga hta manoi ra, Karai wa hte rau hkawm yang n sang ra, hkriba lam hkoi san na, ninghtoi lam hte woi na, anhte shan ni sha ku ga san nga ai matan, chyoi pra ai matan, chyoi pra ai matan, Satan hpe dang na, n-gun labyin ra, mauhpang n-gun shi hta shi hta na, Yehowa hte rau hkawm yang awng dang na, Karai a mungga htum laika, Karai mungdan lam hte kabu gara shiga ni rawng, Karai mungdan lam hte kabu gara shiga ni rawng, Karai a mungga hte wenyi n-gun atsam jaw ya, Karai a mungga hte wenyi n-gun jaw, htani htana a sa lam madun ya na, chyoi pra, chyoi pra ai htum laika na.